Números, taputlje'en. 1, akgtam, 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 1. Akgtuy, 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 2. Akgtuy, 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 2. Akgtutu, akgtutu, 3. Akgtutu, 3. Akgtutu, 3. Akgtati, 4. Akgtati, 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 4. Akgkitsis, akgkitsis, 5. Akgkitsis, akgkitsis, 5. Akgkitsis, 5. Akgchaxan, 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 6. Akgchaxan, 6.